Pathien thu hmun khat, ei ti mei ti Thessalonika thawn khat, bung 4 chang 16-na. Lalpa ngei chu khêk ri le, vantirko chungnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Lalpa'n a thu malsawm raw se. Vawisuna ei thupui ding chu Isu Krista hung nawkna ti a ni a. Isu Krista hung nawkna ding hi Bible-in a hril a ni leiin a hung nawk ngei ding a nih. A hung nawkna ding a san lien tak le poimaw tak chu Israelhai ta dinga hnuoia kum sang lalram indin ding a nih. Chu chu Israelhai kuoma a lo tiem ta a ni leiin Israelhai popoin an beisei le an tuong em em chu a nih. Chun eini Gentile ringtuhai hi Israelhai chunga Isu Krista le rorelpuitu ding ei ni leiin eini khawmin ei tuong em em a nih. Isu Krista hung nawkna ding hin hril ding tam tak um sienla khawm, a hung nawkna ding a san lien tak le a poimaw tak Israelhai ta dinga hnuoia kum sang lalram a hung indin ding thu hi vawisun hin hril ei tum a nih. Chun Isu Krista hung nawkna ding hi sawng hni anga hril a ni hlak a. A sawng khatna chu Gentile ringtuhai ta ding a na, hnuoia hung ṭum loin boruoka a mi thienghlimhai lawr khawm dingin a hung ding a na. Chu chu rapture ei ti hi a nih. Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chungnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a nih. Chutaka chun a hung pha chun ama khata hung ding ni loin ringtu piengthar lo thi ta sahai, Paradisia lo chawlhai, ringtu thlarauhai kha hung ṭhuoi tlang a ta, boruoka, hnuoia an taksa thi ta, lo hmawn tahai chu kei tho a ta, an thlarau le an taksa chu hung inzawm a ta, thonawkna taksa putin, taksa ropui putin, an thonawk ding a nih. Gentile ringtu lo thi tahai popo kha kei thoin an um ding a nih. Chun eini Gentile ringtu a la damhai popo chu sukdang lamin um ei ta, anni a thi tahai, Pathienin a kei thohai le khan a ruolin boruoka lakin ei um ding a nih. Chu chu Isu Krista a hung nawkna a sawng khatna ei ti chu a nih. Chun boruoka chun a mi lak khawm pha boruoka chun thil thaw ding poimaw tak tak el pahni a um a. A pakhatna chun lawmman semna a um ding a nih. Isu Krista in mitin an thil thaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma a um a nih, tia a lo hril kha a sem ta ding a nih. boruoka chun. Ei dam sunga Pathien ta dinga thil ṭha ei lo thawhai popo kha Pathienin a record vawng a nih. A chin nei ti hai khawm hi a ngaithla naw a. Ama hming leia tuisik no khat chau lo pehai khawm a record a. Chuonghai khawm chun lawmman an hmu ding a nih a ti ni leiin, hnuoia ei dam sunga Pathien ta dinga thil ṭha ei thaw po po kha Pathienin ei chunga a lawmman chu a mi pek ta ding a nih. Ei ngaituo a, thil chi te chauva khawm lawmman ei hmu pei ding kha a ni ding a ni leiin, lawmman hi ei va dawng rawn awm de aw ti khawm hi ngaituo tham tak a nih. Ei ring neka tam, ei beisei neka tam, lawmman ei hmu furel ding niin an lang a nih. Chun chu lawmman ei dawnghai chu nakie pha le hi kum sang lalrama Isu Krista le Israelhai chunga ro ei rel ding huna chun ei lawmman hmuhai hi ei sawr ṭangkaina ding khawm tam tak a la hung um ding a nih ti hi, ei zuk hril sa bawk a nih. Le chu chu boruoka ei um laia ei thaw ding, thil thaw ding poimaw tak pakhat chu a nih. Chun a pahnina chun inneina ruoiṭhe a um ding a nih. Jentail kohranhai hi Krista mo dinga huol ei ni a. Chuleiin chun a lo thi tahai le a la damhai boruoka a ṭhuoi khawmhai po po kha a mo ding ei na, mo neitu chu Isu Krista a ni ding a na, inneina ruoiṭhe ropui tak a um ding a nih. Chutaka chun Krista le inneina ei nei chu Pathienin, Isu Kristan kum sang lalram a hung indin pha pha a, a rorelpuitu dinga a mi buotsaina lampui a lo nih ti hi ei zuk hril nuom bawk a nih. Chu kum sang lalram a hung indin pha chun Isu Krista chu lal tak ning a ta, eini a mohai chu lal nu ning ei ta, lal lukhum khumin, lal ṭhungpha a ṭhungin, kum sang lalrama chun Isu Krista le rorel hmun khat dingin, a mi buotsaina a nih ti chu. Chu chu boruoka ei um sunga thil thaw ding poimaw tak tak pahni ei zuk hrilhai chu ni sien la. Chu chu Isu Krista hungna a sawng khatna chu ei zo ni sien la, a sawng hnina hi hei hril nawk ei tih. Isu Krista a hung nawk ding a sawng hnina ei ti hi Israelhai chungchang thu bik ding a ni ta ding a nih. A sawng khatna kha Jentail ringtuhai ta ding bik a na. A sawng hnina hi chu kum sang lalram hnuoia a hung indinna dinga hung a ni ta ding a nih. Chun Isu Krista a sawng hnina, a hung nawk a sawng hnina chu hnuoia a hung ṭum ta ding a nih. Hnuoia hung ṭum ding a na, ama khatin hung ṭum naw nia, a rorelpuitu dinga mo dinga boruoka a mi ṭhuoihai, a mi buotsaihai kha hnuoia mi ṭhuoi thlang a ta, hnuoia a hung ṭum ta ding a nih. Chun boruoka ei um sung khan hnuoia rinumna nasa tak el kum sari sung ring nawtuhai chunga khan a um ding a na. Chu rinumna kum sari a tawp ding ṭep chun Isu Krista chu a mohai le hnuoia a hung ṭum ta ding a nih ti chu a ni a. Chun a hung ṭum pha chun, a hung ṭumna ding hmun hi Bible-in a hril dana chun Olive tlanga a ti a nih. Van tienga lawn, chung tieng van tienga lawn khan Olive tlanga inthoka lawn a ni a. Van tienga a lawnna hmun ngei, Olive tlanga ngei khan a hung nawk ding a nih ti a nih. Chun Olive tlang a hung sir charin Olive tlang chu sak tieng le thlang tieng kakin tan a ta, tlang chen ve chu hmar tieng insawn a ta, tlang chen ve chu sim tieng an sawn ding a nih. A kara chun ruom lien tak a um ding a nih. Chu chu Isu Krista hnuoia a hung ṭumna chu a ni ding a nih. Chun a hung ṭum chun kum sang lalram kha an din hmain Israelhai hmelma po po a na ke pha a sukbuoi thei ding hmelma po po kha a hne hmasak a ṭul ding a na, kum sang lalram sukbuoi theitu ding khawvel lal tam a tam an um a ni a, chuonghai chu a hne hmasak a ṭul ding a na. Chuonghai a hne dan ding lampui Pathienin a hung buotsai khawm hi Pathien remruot dan mak danglam tak a nih. A mak dan chu Isu Krista khan a hmelmahai a mal mala a va hne ngai lo dingin, hmun khata ṭhuoi khawmtu dingin, dragon baua inthok le, sahrang baua inthok le, zawlnei tehlem baua inthokin, thlarau inthieng naw, khawhri thlarau pathum u ang ang a ti a nih, hung suok an ta. Chuhai chu khawvela lalhai po po kuoma feng an ta, indo dingin Harmagedon hmuna an hung ṭhuoi khawm ding a nih ti a nih. Chutaka chun an tam rapthlak ding zie chu khawvela lalhai po po a ti a ni a. Lal a ti hin a lal khat chau an ni naw a, indo ding an ni leiin, an sipaihai po po le an ni ding an ni leiin, an tam rapthlak hle ding a nih. Harmagedon hmuna chun Israel hmelma a hung chawk buoi thei ding po po kha khawhri thlarau pathumhaiin an hung ṭhuoi khawm ding a na. Chutaka chun Isu Krista chu sakawr var chunga chuong a ta, van sipaihaiin hung zui an ta, a baua inthokin kawlhnam ngei tak hung suok a ta. Harmagedona indo dinga ko khawma umhai po po chu kha kawlhnam chun sat hlumin an um vawng ding a nih. Amiruokchu sahrang le zawlnei tehlem ruok chu thi ve lovin a hringin man an ta, kata kang dila an pei ding a nih thi lovin. Chun midanghai po po kha an thi vawng ding a na. Pathien lungsenna berbu, Pathien lungsenna grep sawrna khura sir sawr ning an tih, tiin Thupuon Ziekin a hril a. A thihai kha kawlhnama sat hlum an ni baka khan sir sawr ding a ti a nih a. An sir sawr ding ning a ta, thisen chu a suok rapthlak ding a nih. Thisen a tam ding zie chu fing 1600 huom sunga chun sakawr thir bar chen, chu chu fit lia insang tina a nih. Chu chen huomin, fing 1600 huom sunga chun fit lia insangin thisen a luong ding a nih. A rapthlak hle ding a nih ti chu hisap ding a ni sien la. Chun an ruonghai chu phum seng ding ziezang a ni naw a. Chuleiin vantirkoin boruoka vate po po ko khawm a ta, an ruonghai fa dingin. Chu chu Pathienin vatehai ta dinga ruoi ropui tak a ṭhe pekna dinga hmangruo a lo ni ta ding a nih. Chu chu vatehai ta dinga Pathien ruoi ropui ti a put bawk a nih. A rapthlak hle ding a nih. Le, chu chu kum sang lalram an din ding tawma thil tlung dinghai chu a ni a. Tuhin kum sang lalram chu a hung indin ta ding a ni a. Chun kum sang lalram an dinna dinga hin sorkar, form of government ei ti hi danglam taka hung ni ta dingin, tulai chu BJP sorkar ti dam, annawleh Congress sorkar tihai dam le hming dang dang tam tak khawvel sorkar chun a nei a nih. Hi huna ruok hin chu sorkar hming ding chu theocracy an ti a, Pathienin lalna sorkar a ni tawp el a nih. Khawvel party kha an ṭhang thei ta naw ding a nih. Chun kum sang lalrama chun a headquarter ding chu Jerusalem a ni ding a nih. Chun Jerusalema chun Israelhai po po, khawvel ram tina um darhai po po kha kim dapin ṭhuoi khawm ning an ta. Israel rama chun ṭhuoi khawm an ni pha chun an Messie Isu Krista kha hmu tang an ta, chutaka inthok chun an rengin an pieng thar vawng ta ding a nih ti chu Bible-in a mi hril a nih. Chun kum sang lalram kha zalen taka an hmang theina dingin Setan khawvel po po hlem hlaktu kha khaidiet lien takin khup an ta, kum 1000 sunga dingin khurmawng nei lo vansama peiin a um ding a nih. Setan khupin um a ta, tukhawm a chawk buoi thei naw ding a nih Israel kum sang lalrama khan. Chun kum sang lalrama chun thil siemhai po po kha siem thar nawk an ni ta ding a nih. Thil siemhai siem thar nawk ding ti hi a tharin a siem ding tina a ni naw a. Pathienin thil a siem lai khan a siemhai po po kha a en a, ṭha a ti em em a ti vawng a nih. A thil siemhai kha a ṭha naw a ti pakhat khawm a um naw. Pathien dit, nina dit zawng ang taka a siem vawng an ni a. Amiruokchu, Adam le Evi bawsietna lei khan ṭawngse phur hnuoia um an tak lei khan thil siem po pohai kha an ni dan ding angin an um ta naw vawng a. Pathienin ṭha a ti em em a, a siem vawng kha a ṭha a ti thei ta naw a nih. Ni sien la khawm, hi kum sang lalrama chun siem tira Pathienin ṭha a ti em em a, a siem ang tak khan thil siemhai po po khawm siem thar an hung ni ta ding a nih. Mihriem le ramsa inkara khawm inhmelmakna um ta naw nia. Chun ramsa le ramsahai kara khawm inhmelmakna, intheidana a um ta naw ding a nih. Pathienin thil a siem ṭantir lai khan Eden huona an um khan ramsa le mihriem an tla hmun khat dup dup a nih. Chuleiin thil siemhai po po kha siem thar nawk an ni ta ding a nih a, a tharin a siem tira ang kha an hung ni ta ding a na, chu chu thil siem danghai po po khawmin an nghak hla em em a nih ti Rom bung 8-a khan an ziek a. Sietna suoka inthokin insuo in um an ta, Pathien nauhai zalenna ropuia chun an lut ta ding a nih a ti a. Thil siemhai khawm beidawng taka mihriemin an nuom nuoma an sawisakhai po po kha sietna suoka inthokin insuo ning an ta, zalen takin siem tira a um ang khan thil siemhai po po khawm an hung um thar nawk ding an ta ti chu ei Bible-in a mi hril a nih. Chun chu naw chun mihriem dam kum khawm suksei a ni nawk ta ding a nih. Pathienin mihriem a siemhai kha tuilet hma khan chu sawt tak tak an dam a, kum 1000 deu thaw thaw dam dam an um a nih. Amiruokchu suol leiin mihriem dam kum kha suktawi a ni ta a, a tawi deu deu a, mihriem dam kum hi a tawi ta a nih. Hi kum sang lalrama chun mihriem dam kum sukseiin a um nawk ta ding a ni a. Bible-in a hril dan ei hei hmu chun, naute ni sawt naw te dam um naw ni hai a, putar a dam sung nihai tling tla naw um bawk naw ni hai. Naupang kum 100 mi a niin a thi ding a nih, misuol kum 100 chau dam chu ṭawngse phur a ni ding a nih, tiin Isaia'n a lo hril a nih. Chuleiin chun, naute thi angin kum za mi hai kha, naute hlam zuia thi ang chau an ni ding a na, khanga thi hai kha ṭawngse phur misuol an ni ding a nih, a ti nih. Chuleiin chun ṭawngse phur misuol ni lohai chu naupanga thi, kum zaa thi ti hai kha an um naw ding a nih. Mithi vui le lusun hi a vâng le ding a nih. Kum sang lalrama chun ti hi hisap sa dingin ei dit bawk a nih. Chu nawa chun Israelhai hluo dinga Pathienin ram a lo pek, Kanan ram a lo pek kha lien tak el a na. Mosie le Joshua ruoia an ram lak Israelin an hluohai hi chu chite chau a ni lem a nih. Pathienin a pek po po kha an hluo zo teu teu naw nih. Hrilfetuhaiin an hril dana chun, tuta Israelhaiin an del chin po po let rit ding zeta lien a nih, tiin hrilfetuhai chun an hril a nih. Pathienin an ram ri dinga a rinhuol pek chu lien tak a nih. Hmun rita ṭhena hmun khat an hluo phak chau a nih tuhin, tiin hrilfetuhai chun an hril a nih. Chu huna chun an ram hluo ding po po kha Pathienin an hluotir ta ding a nih. Ram lien tak an del nawk ta ding a na. Chun Israel hnam tinin an chan dinga an insemhai khawm kha insem thar nawk vawng an ta, ram lien tak an del ta ding a nih ti chu Bible-in a mi hril a nih. Chun hnam po po chunga lu a ni ta ding a nih Israel hi. Israel sawrkar hin khawvel ram po po a hawm ding a nih. Tulai dan a ranin khawvel sawrkar insem dana chun ram delchin bik an nei seng a ni a. Hi hun a ruok hin chu kum sang lalram hin khawvel ram po po chunga Israelhai hin thuneina an nei ding a nih. An ram bik ding chu a rinhuolsa uma kha kha an del ding a na, Israel hnam 12 hai khan an insem thar nawk ding a na, Pathien an pek po po lien tak kha an del ta ding a nih. Nisienlakhom kha sung chauha rorel ding an ni naw a, khawvel pumpui an rorelna hin a hawm ding a na, khawvel lal po po a chawk buoi theitu ding po po khom kha a lo hne lawk ta sa kha a ni leiin, khawvel ram po po kha Israel sawrkar hin a hawm vawng ding, an chunga rorel ding a ni leiin, chutaka chun hnam po po chunga lu an ni ta ding a nih ti Bible-in a hril a nih. Lalpain lu a Lalpain lu a siem ka ti cheu a, a hnuoi hnung ni loin, a chung hnung pei ningin tih tia a lo tiem kha hi hun hin a tlung ta ding a nih. Chuleiin chun Israelhai chu khawvel hnam po poa a lu tak an hung ni ta ding a nih ti chu a nih. Chuonghai chu kum sang lalram, Isu Kristan a hung indin pha kum sang lalram um dan ding tlangpui ei hei hril chu a ni a, hril ding lem chu tam tak a nep naw khom a um ding a na, amiruokchu chuonghai chu hril vawng seng naw am a ni a, thupui deu deu chuonghai chu ei hei hril ni sien la. Tulai huna Israelhai ngirhmun le ei hei hril, ei hei khai khi chun hi hi Israelhai chunga hieng anga hung tlung ding hi ring zo intak ei ti hle khom a ni el thei a nih. Ei ngaituo chun tulaia Israelhai ngirhmun chu ei en chun inpumkhatna khom um lo, tam tak el chu khawvel ram bung dang danga an indar a, Israel rama um sunhai khom chu inthuruol loin, sawrkar nghet khom siem thei loin an um zing a ni a. Tuhin kum li sung chauin sawrkar nghet a um thei naw leiin inthlangna khom voi nga lai an nei hman dingin buotsaiin a um mek a nih. Chuong khop chun Israelhai ngirhmun chu, tuta ngirhmun chu a chau em em a nih. Khang ang ngirhmun chau tak kha tuta kum sang lalrama thil um dan ding ei hang hril po po le ei hei khai khin chun a takin hung tlung a tih ti hi ring ngam chu an tak hle khom a ni el thei a nih. Nisienlakhom Pathienin a ti a ni a, a ruot a ni a, a huna chu Pathien a hung thlang pha chun awl deuin sin a thaw pei awm naw tak takin ei hril ta sa po po khom khan awlsam takin a thaw nuomhai chu a thaw pei a ni kha. Chuleiin hi taka Bible-in a hrilhai po po hi Israelhai chunga a hung tlung ta ding a nih ti Bible-in a hril a ni leiin ei ring khomin, ei ring naw khomin a hung indik tho tho ding a nih. A hun a tlung pha chun Pathienin a ti ang takin a hung thaw el ding a nih. Chuleiin chun Israelhai tuta an ngirhmun le hei khai khi chun tlung tak tak zo ding am a nih tia ring khom harsa ei ti khom a ni el thei a nih. Ana chu Pathien thu chu inkhel ngai lo a na, Pathienin a ti chu a ti ang takin a hun a tlung pha le a hung thaw hlak a nih ti hi, a tlung ngei ding a nih ti hi ei ring a tul bok a nih. Pathienin a ti chu an khel a um ngai nawh. A hun a tlung pha chu intak tak khawm ni sien, awlsam deu le awm naw deuin an thaw pei hlak a nih ti chu ei hril ta sahai a khawm khan ei hriet ding tam tak a um a nih. Chu chu kum sang lalram Isu Krista'n a hung indin chu ei hril zo thawk khat ni sien la, kum sang a tawp pha thil um dan ding tlawmte la hei hril sa nawk ei tih. Isu Krista hung nawkna, kum sang lalram a hung indina kha po po a hung tlung zo hnunga chun, kum sang a tawp pha chun Setan khuopa um kha insuo ning a ta, phuba lak tumin a theina po po insuoin khawvel pumpuia feng a ta, khawvela hnam po po kha indo dingin a hung ṭhuoi khawm ding a nih. A hma khan Setan ama tak fe lovin a rawihai kha thlarau suol hmangin, a hmelmahai po po ṭhuoi khawm dingin a tira an va ṭhuoi khawm kha a ni a, Harmagedona khan. Tuta ṭum ruk hin chu a rawihai po po kha, a hmaa a lo hmang, sahrang tihai, zawlnei tehlem tihai dam kha kata kang dil a khan an lo pei an ta a, ama kha a khatin a fe suok ta ding a nih. Kum sang a tawp pha chun a lung a sen em em a, phuba lak tumin khawvel po poa hnamhai chu hung ṭhuoi khawm a ta. An tam ding zie Bible-in a hril dan chun tuisuorieta phaiphin ang ela tam a ti a, chun hnuoi khang dapin an fe a, a ti bawk a nih. An hang tam dan ding chu a rapthlak le ding a nih. Chuonghai chun Jerusalem khaw thienghlim chu hung inhuol an ta, ni sien la khawm vana inthokin mei hung tlang a ta, an rengin a kang hlum vawng ding a nih. Setan ruok chu a hmaa sahrang le zawlnei tehlem a hringa mei dila an pei ang bawk khan Setan chu thi ve naw a ta, a hringin man an ta, zawlnei tehlem le sahrang an peina mei dila khan Setan khawm an pei ding a nih. Ti a nih. Chutaka chun mithi, a thi ding po po kha an thi zona a ni ta ding a nih a. Chu zoa chun khawvel tawp tak takna a hung tlung ta ding a nih. Ringnawtu, khawvel siem tira inthoka ringnawtu lo thi tahai po po kha kei thoin um an ta, Lalṭhungphavar hmaa chun hung inlang an ta, Lalṭhungphavar hmaa chun Isu Krista rorelna hmaa hung an ta, an rengin an chatuon hmun dinga Pathienin a buotsai hremhmun tak tak, chatuon hremhmuna chun an lut vawng ta ding a nih. Chu chu ringnawtuhai po po chan dinga Pathienin a lo buotsai chu a nih. Chuong ang bawk chun kum sang lalrama chenghai po po, ringtu Isu Krista mo Israelhai rorelpuitu dinga ṭhanghai le kum sang lalrama umhai po po kha hung suok ve tang an ta. Chutaka chun Pathienin an chatuon hmun dinga a buotsai Jerusalem thar chun an rengin an lut dil ta ding a nih. Chu chu khawvel a tawp tak takna ding a ni ta. Ringnawtu po po an hmuna, hremhmuna pei ning an ta, ringtu Israel, lalrama umhai po po le rorelpuitu, Gentile ringtu piengtharhai po po kha, anni khom chu hung suok an ta, Pathienin an chatuon hmun dinga a buotsai Jerusalem thara chun a ruolin an lut ding a nih. Jerusalem thara hin a thi hmasa sa lo fe ding anga mi ṭhenkhatin ei hril hlakhai khom hi ngaituo tham taka um a nih. A lo thi hmasa sahai kha Jerusalem thara an lut el an naw a, Paradisia chawl lawkna khan an lo chawl vawng a na, khanghai kha rapture huna khan Pathienin a hung ṭhuoi khawm a, chu chun kum sang lalrama Israelhai rorelpuitu dingin a hung ṭhuoi ba kum sang lalrama khan an um vawng a nih rorelpuiin. Chuonghai po po Israelhai le kum sang lalram hlawtuhai po po chu an chatuon hmun ding Jerusalem thara an lut dil ta ding a nih. Le nghakhla um em em el a nih. Chu chu hmuna lut ve dingin eini vawisuna a la damhai po po hi ei ngaituo a, ei insiem thar a, Isu Krista hung pha boruoka a mi ṭhuoi theina ding le kum sang lalrama Isu Krista le kum 1000 ro ei rel theina ding le kum sang a tawp hnunga chatuona Jerusalem thara Isu Krista le Pathien ruoia ei um theina dingin, tulai Pathienin hun ṭha a mi pek sung hin mani seng ei ngaituo a, ei ngirhmun ei insukfel hi nuom a um em em a nih. Le chu po chu ei hril thei tawk ni sien la, Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm rengate hian muhil tawhte chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van aṭangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm rengate hi boruaka Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhohin kan awm